Jot neki, 2027 son nolu YouTube channelko kulinídakmílo, émpéké video bonaidolom to aní, aní dé karak rubar sékai sékai luné lendak je, no YouTuberpé ilama, no success lama, édém bulu luné lenyerung. Kintu sé kodi nar manipé lagiba, jodi no YouTuberpé inídakmílo, ngoí kémpé no anídaggom agom rupai, ngoí kémpé no video bonailapai. Sé mípé yirné lenye kato. Sé bulu yirkangoné ngom, élé sin yirkané. Jot neki ngo bak video, prothom video bonaidung. Sé mane yirkadagamme. Sé jodi yirkanam sém ngo, ami yirkada ngo video bonaimabo émmílo ngo yampo YouTuberpé ilai lang? Nolué lupotoi. Élé ngom lukadak, no video bonaidaggom okko bisi pangma émna. Sé sin ngom yirkadak, kinné tani émbon agom ludak je émna. Odokké élé yirkayané dé. Élé. Émpidolom ludung. Amik yirkanamém, amik lukanamém nolu. Jodi YouTuberpé 2027 son je inídakmílo, édém bulum lépaktok, age age mehnot sutok, ngoí kémpé no sin anídaggom, amme mainé agomko lukaitok, kinmanggom ainé lukaitok, kindaggom ainéko lukaitok. Sém bulumpé agom lumapé dui hok. Émpidolom luné dé luyepé. Édémpé luné sin lenye. Je no ainé lambékol gímílo nom tanggérlíngné sin lenye. Kintu no YouTuberpé inímílo doijjo dorisupai. Édémpé sin amme luné lenye. Beddagom. Kintu no benné mobile dok kino jiman no ainé contentko bonaiyené. Nom Mising réngamé supportné lenye. Émpidolom silok topic dé aidanné topicko nolum lubiye. Jot neki YouTube channel kulinídakmílo, 2027 son so nolu YouTube channel kulinídakmílo, aníngém mépaktok. Jodi no ainé lambékolo gímílo heka émanéko luyerung. Émpidolom ngo sin édémípé ami yirkadak, kintu ngo méma YouTube channel so. Nolum ainé ainé contentém ngok YouTube channel so biye, émpidolom ngok channel sém sin nolu aya bilangka, subscribe bilangka, odokké sébulu subscribe manggom mati sin mang okképé, sébulu lukané pak, odokké élé ngom lukané, élém sin ngo subscribe mang, édémpé nom tunné sin lenye. Ei camera tongko sém. Jot neki no ainé contentko ba, no ainé YouTuberpé inímílo, tutablíngné sin lenye, butablíngné sin lenye. Sémmípé ketge ketge yirkané sin lenye. Émpidolom agom akkongko ludung je, no aida aimang agerko gerbomna dumílo dé ager dém gertok. Lédupé mam lédupé success ru iyeku. Ngo sin jodi botténé YouTuberpé iyekumílo, sébulu ngom selfie marisul dakpé iyeku. Édé ngolo bilara. Aropé ludu, élu man Mising réngama. Jodi ngo ainé YouTube channelko kulimílo, séko kíri sé ngom selfie marisupé iyeku. Ajoko selfie kai, selfie kai émna. Ngok video so odo bulu luyeku, bulu sin anu YouTube channelko kuliyeku, jot neki odo bulu luyeku, kai ngok channel sok doyingko lutoi, please, please émna bulu mane ngom request mariyeku. Émpidolom nolu sin jodi ngok kémpé botténé YouTuberpé inínangmílo supakké video bonainamém start tok, séko kíri sémpé yirkanamém o yirisuyok. No aropé botténé YouTuberpé inínangmílo supagi ngok step kíríém follow tok. Supagi YouTube channel kulitok, 2027 son so YouTube channel komna dung Mising sokké. Séko kíri sok YouTube channel kulipénam ba kíríém no kulitok. Éléko kíri ngoluk aimang agom lunam kíri dém nolu mépaktok. Élé atjonko é. Élém bulu okko singkinma. Élém bulum luyirmílo amme okai okaiko pak ludak. Yubge yubge yirkané pak lendak. Odok élémpé doying kigelam butkar buyorné pak lenye. Émpidolom ludung. Jodi ainé YouTube channelko kulipé atjoko doijjoko sin lagidak. Yirman somanam dé nohoi. No Mising réngamém ainé agerko lengkanpai, ainé agerko gergel dekaimílo pak, nok channel dém amme supportye. Émpidolom sémpé lukané yirkané lenyerung, ketgelam yirné, tettunggelam luné, sémpé 10K, 12K ko dunémpé agom ludak émdaggom. Jodi nolu support mílo ngokké 10K o koyen. Mising sé 3 lakhko dung, 3 lakh tani dé ngom jodi adangko support gomai ngokké 1.5 lakh kuye. Odo bulu okko mikuné, kai selfie lapolai. Ngok amin dém mingge minggelam sékai roast videoko moye, sékai ngom fun mogelam prankko moyeku. Séko kíri sé jodi ngo botténé YouTuberpé ikumílo selfie maridoklom, bí channel ako kulila anupé mokumílo ngo bím support biyeku kintu. Karon kapéné émmílo supak bí yirkadak, yampo sémmípé ketgelam luné sin lendo, sém sin ngo support biyeku. No amin okkoné? Bík amin dém sin lubisupénam dém anírak. Kapéné émmílo bí YouTube channel so ageré mai gerníma. Jodi agerko gerníyamílo supak ngok légo duyai so séko sémpé duyai. Sat joko menggap gamda. Émpida bím YouTube channel kulikumílo ngo supportyeku aru nolu Mising réngama, bík Insta ID dém follow bilang, bík Sunil Payeng émna dung. Jot neki bíkké followers ekdom pura dung. 10K ko bíkké followers dung. Ngokké kintu followers kama. Ngokké matro 200 jonongko followers dung. Kintu 10K ko kagelam sin ngok video mélígdagém accept bima. Bíkkémpé badorisumíl ngo aiyené? Ngo jodi botténé YouTuberpé ikumílo, ngo sin badorisuma. Nolusin video mélik lang ngokkodopé WhatsApp dopé numberém langgelam. Ngo noluk video ngém sin kangkanpé share ikbiye. Émpidolom yirkané dé lang lukané dé lenye. Émpidolom sékosin ani mapé video bonai namém pak start to. Jodi no éné video ngém momílo, no 2027 do, 2027 dokké jodi mehnot la dumílo. No 4-3 bosor arado, 3 bosor ba 4 bosor arado, nok mehnot dém ami kangkin. Aru Mising réngamé support ma puima, ngoluk Mising aida. Ngoluk Mising taniyé lékomílo, sékosin daktum nama kintu, sé kokri sé lékoma, orokké, íli ko lékoma. Sé duijon tinjon ko lékomané dung, éla ko sé ako, orokké télé kapoisong kinma, orokké sé da ako. Sé kintu léko danma. No léko duye lékoma. Mising. Kadang atjon ko kangé silo, édém bulum pinako mam lukang kubo. Jot neki no silo benné mobile kokíng video sém kala dumílo silokokí start tok. YouTube channel ko kuli pamna matok, Facebook channel ko kuli pamna matok, 1-2 tokang ko ira légang income tok. Odé mui pilé, bulu ludak kato video mola poisa pama. Jot neki élé kobole kapoisong. No Mising réngam support dang. Édémpé lunné lenye. Atjon kokang krídokké sin. Ainé agomé lenmaye. Jodi no ngolu ainé ager ko léngkan mamílo ngoluk ko krídé sin ainé lambé lo gímaye. Émpidolom silolopé video sém sowo lopé madubo, kato, télé bulu ajjon kokang pin tang tang émdopé pidak. Émpidolom ngo silokokké sowo lopé video madubong. Ngo sin yirnípé madung sékokké so lagi mun sém krí sém. Lukané lukadak, yirkané yirkadak, télé odokké okai okai émdak. Mane ngo mane views nolukké anu YouTube channel ko kulitumlo kapila views aman, odok buluk bikoyé ngo luyemílo. Amé ludak nokké 10K koi dun, 9K koi dun, 12K koi dun, nokké 10-15,000 koi subscriber nok goti takbon. No kinné pané émpé luiriyok émdak. Émpidolom sowo lopé video sém lodubo. Jodi no ainé ager ko gerpé émnei mílo sékai butamné sin lenye, niltamné sin lenye, yirkané sin lenye. Kintu édém bulum no har manimílo no idilo sin ainé ager ko geré namaye, YouTube channel ko no kuli gelam no ainé lambé lopé gílamaye. Émpidolom sowo lopé video sém madubong, ngo silo so joko gímankolo gíta guys, so stand ko raggabo gelam, so video dém shooting ta guys, jot neki kato tar kokkí raggab gelo, dokké sé kokri sé, silolopé bulum ríksu ebo, yampokokké bulum video bonaibo kumo bulai mana agom ludak, orokké sém bulum pamlo, sémpé, sémpé, sémpé pipak ligla. Orokké bulum ludung, ainé lambé kolo gítok, ainé ager ko gertok émna, kintu bulu har manidak. Bulukké 2 GB RAM dung, bulu émpi gelam mobile dokkí camera shooting gel video léngkan supénam mé anyidak. So kato bakom no kadang, so léngkan suní mai kato. Ngompa okai okai mé bulu camera loi lenpénam anyidak, jot neki édémpé nul camera lenpénam dé anyi éi dangmílo no YouTube channel sém mé gelam gílaikuno, arík ísing kí gol doto ba, okai kí gol doto. Karon no YouTube channel so no ager ko germanggom no video ko shoot mílo, no lédulam kopé poisa dék ko paladak. Aru no ainé video ko bipa. Sé ko sém katok sé 10-12,000 ko channel dé bíkké subscriber dé dung, kintu bí sehera léngkan supénam anyidak. Just bí potung mari sugelam mo video ngablu ladak. Orokké okomsin kinma, orokké sé ko sém katok. Sokké sin Insta ID dung okkolé no gai di dok amin. Hei, luku tapa. Édém pidak kato udu ko yirdak. Rohit Sharma, oh, Rohit Sharma. Bík channel dok aminé Rohit Sharma, okoné Payeng muni. Video sém hampe pak shooting banama. Bík channel dok aminé, Insta channel dok aminé Rohit Payeng, Rohit Payeng. Insta do sin nolu support bilangka bíkké channel dé. Dék ko bíkké account do gorola dubong, orokké ngokké channel subscriber bojéko kamang. Émdaggom bík channel dé ngo promotion bidung, ngo kapané mi ngo batté ané taniyé, ngo batté ané YouTuber tu. Bidolom bík 1K 3K kírí dé ngokké patta palama, kapané mi ngo sin saponé dék ko lenye kujé. Ém bí sé ko sokké sin dung, Insta ID 2K dung émdak. 2,000 jon ko followers dung émdak. Bík channel dém nolu Insta ID do Bongali kom na search langka, orokké follow liglang bík channel dém. Orokké sokké sin dung, Rohit Payeng, bík Insta ID dém sin follow langka, orokké block ké. Sunil, Sunil Payeng émna dung, bík Insta dém sin follow lang. Follow lang. Sé video sém sékosin kapuilané kamam da, 10 minute ko video sé dung. Jodi 10 minute sém no video sém interest dabo kamílo. No Insta ID kírí dém unfollow ém danna. Kono ké ko ko unfollow lang. Bík Insta ID dok screenshot dém sin biye. Orokké takom sé kato ngoto contact ko bali sopé kí call gídagai. Balé takom téngné ko ko sin da, balé ko takom ém patak bé. Orokké soba solo ko video sém le ebong, ngo sin ager gerpa iku, silo jot neki ajjo ko time pala sé murong ukum sopé gílen tagai, émpidolom solo ko video sém le ebo. Mising régam bye bye, orokké balé bulu ka bye bye ém moné. Mising régam bye bye émto. Bye bye émto. Mising régam bye bye, solo ko video sém ledubo, jodi no YouTube channel ko kulní dangmílo, sémpé yirkané lang lukané lenye rubom na, énampé kíkné sin lenye na no kindagai, émdaggom nolu métin méngkat sumapé. YouTuber piní dangmílo, 2026 sokké 2030 dopé YouTuber gerém gertoka. Jai Hind, Jai Bande Mataram, Mising régam irroi.